Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 20, 3 months, 2025. De, da·ode. Mijalode na·simangna first-ode 91 kal·amo. Second-ode 78 kal·a. Second-o anga na·simangna mijalo house-ko on·atachim. 7, 6-ko on·atamo. Ending de 2, 0-ko on·achim. Ian 7 house de na·simangna namen success ong·amo. Second-oba first-ode na·simangna 91-o direct number-o namen success ong·a aro ending-oba anga 9 ming 1-ko on·a. Ian na·simangna ending rarako kal·amo. Da·ode direct number-oba na·simangna success ong·a. Je mandean ending ra·a, house ra·a, uamangde na·simangna house ra·gipasa na·simangna man·jaoamo. Ending ra·gipade na·simangna ending-oniko chapi kal·gipade, house ending-oniko chapi kal·gipade man·te lagenmo. De da·ode, da·alni house-ko anga na·simangna ra·bengamo. Da·alni house de ian 3-ko man·a, 0-ko man·a. Ending de 9-ko man·a, 7-ko man·a. Da·ode na·simang ian tari kal·na gita ianiko house ending-oniko tari kal·na gita de mingchigni guti ong·katgen, na·simang ianiko tari kal·na gitaba man·aigenmo. De, na·simang uniko tari kal·na gita changjaode anga na·simangna tarie on·atgen. Je mandean na·simang da·alni bako house-ko ra·na sika, 3 ming 0-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sika, 9 ming 7-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode na·simang uniko tari kal·na gita de, skanggipao 03 30 dake kal·bo. 79 97, 09 90, 37 73, 39 93, 07 70 dake kal·bomo. Iano mingchigni guti ong·katgen, uniko na·simang tari kal·na gita man·aigenmo. Da·ode na·simangna anga angni isapni gita da·alni pial number-ko na·simangna ra·bengamo. Da·alni pial number de mingbonga anga select ka·baa. Da·alni pial number ian 22, 33, 44, 88, 99. 99. Ia mingbongako na·simang kal·e nina gita man·aigen. Ripengrang, uniko de na·simangna ia 88-ko on·atenga. Aro ia 44-ko on·atenga. Iako kal·e nina gita man·gen na·simang. Second-o haida pial number kal·jagenchim ong·ode, na·simangna direct number-koba anga ra·benga. Da·alni direct number de mingsa house-oniko anga na·simangna select ka·baamo. Ian 4 house-oniko mingbonga select ka·baa. 42, 43, aro 10, 48, 49. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, uniko de na·simang ia 43-ko ra·e nibo. Aro ia 10-ko ra·e nibomo. Iako na·simangna on·atenga. Da·ode na·simang bon·kami hit number-koba anga na·simangna ra·bengamo. Da·alni hit number de ian. Mingsa house-oniko na·simangna ra·baengamo. Da·alni hit number de 5 house-oniko anga select ka·baskajok. 52, 53, 57, 57 na 54, 58, 59. 58, 59, 59 mo. 59. Da·ode, na·simang uniko angni select ka·ataniko ra·nakode, ia 54-ko ra·e nibo. Ia 53-ko ra·e nibomo. Na·simang ia minggniko ra·e nina gita man·gen. Mijaloba na·simangna house de namen success ong·amo. De, je mandean je biapo second man·a na·simang ra·e nina gita man·gen. Da·alni video de rangsan isiba sakantiko mitela.